Babu Takalaka, e kauta yani vei kemuni o Prouds. Vuna vale Prouds, vuna vale Prouds. Sasa ni via vosa. Understand, but ni maru taka tiko na. Kome wara. Sega, sega, karua. Na business wara kina na bula koya. Karua, io. Au ti yadra vinaka. Yadra vinaka. Io. Muna valevu qo na sere qo sa qai play taka o tio sa curu mai ni studio. Io. Au qai vavarogo iko vacive talevoni ti macala. I don't know, your life is just like a fingertip in the world. Sa. Ai, Maggie. Aro na karua, na valevu sara. Sega, ia na sere ya, o qai dua na message au rogoca ke a Nakabuta. Io. Mai Nadroga. Io, io, io. Nakabuta mai Nadroga, io. Kweli nona root ni cakacaka, e veiqaravi ena business. Ia. Right, karua, bitike, io, bitike, mai, bitike, badu, badu, badu. E a gona na vanua ko lai lutu kina vakawasoma na nona isogo ni katuba ni lori. Oi. Right. Kona ika. Ko ni lutu mada na isogo ni lori. Right. Toso tu ga na nona motoka. Vata kei na wiper. Io. Toso tu ga na motoka. Io. Sobo, wiper. Va, sobo koya. Io. Tomika nona katuba ni lori. Vacuba tale. Sa cici vakani. Io. Cici vakani le dua na tale lori. Cobara, vodo tale. Ia. Na vosa, man. Noqu wiper vacivoleka bati ni siwa. Io. Na cava qo na wa ni siwa. One this side, one this side, 40 pounds. O tia sa toso qai vacal tu kena rere. 40 pound wa ni siwa. Io. Uvagitaka. Io. Left, right, left, right, left, right, left, right, left, right. Io, na. Vaya. Vaya, vaya. Vaya. Sega, au vakaraitaka tiko vei ira na sarasara tiko mai. How you are, you know? Wara na maqe na dova. I karua drau yadra. Io. Au me vayadra tiko o ratou na noqu lala. Io. Mai Nakabuta, Nadroga. Vinaka. Au yadra vinaka. Vavinavinaka tale ga vei na matanitu. Yabaki sa oti se na yabaki ya. Io. E caka ke dua na wavu. Io. Under my consultation. Ui. Boy, sa. Mataqu sa vei, ei, vanua kece ga, iko mo kena sa. Mo ga de fama. Dua noqu momo sa tu i kea. Vei va de yadra vinaka vei noqu momo. Io. E noqu momo bai. Isa. Ratu Epeli Turukawa. Pala. Ni sa varogo tiko na mataka lailai. O Babu qo, I'm still alive. I'm not yet dead. I'm not yet. The carrier door is falling off all the time because, io, of the pothole and the vibration. Io. But I'll bring the carrier when they seal the tarseal. Ke balea dua tale tiko na nomu veitalanoa qo, me tarseal taki na gaunisala. Io. Sa set na wavu. Tega i sa tarseal tale ga. Oi, okay. Oi, sa yawa sara na veitalanoa. Na veitalanoa. But they care always, so na gauna gravel, so na gauna tarseal. Io. Tiko sa. Au vavinavina vei ratou na lala caka ta gaunisala tiko. Vinaka, io, vinaka vakalevu. Au sa raica tiko na pothole. Io. Dina. Na pothole ni sa dau vaka na ring, e? Io, io. Qo sa ratou sa musuka, sa vaka na karua. Io. Sa va na. O sa vaka na rong. Na sikoa, na. Square, square. Square, square. Oti ga stretch vakalailai. Oh, rectangle. Oh, rectangle. Oh, I know, I know. The stretchable square. Yeah, sa qai dua tale kena, io. Vakadewa. Qori na stretchable square. Oh, stretchable square, na? Continue, continue. Na vale, ratou sa va stretchable. Oi, dua na circle. Ratou sa qai bulia na square. O sa qai dua tale me vabalavutaki. Sa qai sa va qo, e? Io. Sa sini. Thank you very much for, vinaka, making it a stretchable rectangle. Na vakina. Ai, ai, ai. It's just like the oblongata of the ouch. Iko rogoca tiko na ka keirau tukuna mataka nikua? Qori, io, qori, na tara na ka, na sucu mai na qori. Ala, koya kila tu qori, koya kila tu. Au on tu, karua, au set tu. O cei soli tukutuku, o cei soli siviko na information. Io. Kena noqu carrier on tu na lori. On tu na lori, on tu na lori. Noqu carrier on tu na lori, on tu na lori, off tu na radio. Kece, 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 sa na kece, kece, vei qo, qai lako ni tubo karua. Katuba ira, na wiper ira, iloilo, kece ira. Qori sa na, e dua na leqa tiko noqu lori. Io. Baleta na speaker, ratou cabora lala, io, ni vei na gauna keda dau lai caka pick up tiko. Io. Ratou vacabora na speaker i muri. O, mera vakarorogo tu kina. Okay. Io, au na noqu driver tu e on taka na retio, au sina ni rogoca dua na ka. Sa yawa sara, e? Au dau on taka na retio, au sina lai dami tu i muri. Ui. On na lori, toso tu na lori. Sega, e toso tu me lai tini tale dua tale vanua. Sega, e me kele, me Au nanuma, oi, Babu. Me vadodonu. Au nanuma, me toso tu ga na lori. Ko sa via varogo na retio. Lako i muri. Au nanuma, toso tu ga na lori. Lade i muri, varogo tiko, lade tale. Na valevu ira na vodo basi, vodo keria, vodo motoka, vodo taxi na mataka lailai qo na Ira via tarogi FM tu gona vana itukutuku ya. Tukuna. Acha, taroga mai, taroga mai. Taro, okay. Na, qo na weird facts, e? Na weird facts. Na cava, maka cava na weird facts? So na ka, o sa malo ka, io, kena. Da sega ni kila, e, vaka e lasa, da sega ni rawa ni vakabauta, e. Vaka e duatani tu, e. Okay. Right, but, बोलो, बोलो। Okay. One in every 2000 babies is born with a tooth. With a tooth? Ha. Keirau via taroga na, ia, keirau kila tiko na dau ni vakarorogo. Ia, na tooth ya, e vaka na Queen Elizabeth na tooth. Segai! Na tooth, na bati, na bati. Oi, oi. Queen Elizabeth na ikarua, me sa Queen Elizabeth na? Na tooth. Ko na Queen Elizabeth second, eh? Ko dau vakatoka tiko na first, na Queen Elizabeth na first. Io. One ga tu. Io. Queen Elizabeth na tooth. Io. Sega, na batina. O na batina, na teeth. Io. O na teeth, a. Io. Karua. Io. Au na gauna noqu tata tukuni vei au, na gauna noqu sucu au. Qo na sau na mani taro. Io. Au na gauna au sucu au. Io. Ratou tarai, ratou raici au, au smile tu vei ratou, au full set. Are sa dredre, sa tukuna na ka dina. E cava, e cava? Au ratou tarai au, au dredre vaki ratou tukuna ka. Mate ni ka caka Babu na gauna sucu mai. Io. Ko e first day. First born, basaraga, sega ni sucu mai. Oi. Tarai au ratou vaka au qai vadredre, kila vaka e Smile. Smile, io. Au full set tu na batina. Are sa tukuna na ka dina. Oi. Oti ga. Qo sa qo sa vaka na yalo ya ko na the little man, eh? O kemi tu vaqo vei nona tasi, kila qo na leka, eh? Kemi tu vaqo. Sucu ga mai vaqo, full smile. Oti ga tukuna noqu ta. Io. Qai soli vei na noqu na. Io. Me vasucumi au. Io, io. First na. Io, io. Oti ga au full set tu. Io. Oti ga au vaqo au tagi, au sini vesucu. Au sini vesucu, ratou qai soli vei au na cheese. Io, io. Kania na cheese. Ai, lei. Ke bale, ok. A karua qai sucu mai. A sega tale ni gunuva ko na sucu, se na, me tavasucu. Oi, ko qai sucu ga mai. Full set. Sa varotaki ko, sa varotaki sara toka ni matana e dua na kena veleti mateni. Me dresudresulaka na full set ni batina. Sucu mai. Full set tu na batina. Smile tu mai, e. O sa vaqo dou, karua kevaka qai soli vei ko na tavasucu. Sa ka bosu, bosu ga na mata ni tavasucu, ya. Babu, sa qiri tiko mai o boso ni supermarket Ram Jatan. Are. O Papa, rogoca. O Papa Arvin. Tukuna ko na siga ko sa dedicate. Ko sa tukuna na discount tiko na store. Lelevu sara cici yani. Na vele volivoli nanuma discount. Tukuna era sa rogoca, Babu sa tukuna tiko mai Savusavu. Loloma mada vei ratou na staff ni Ram Jatan. Ana Dimomosi, o Madhu, kei Papa Arvin, raica tiko loma qori. Vinaka vakalevu mai Ram Jatan mai Savusavu. Savusavu. Right. बाप रे बाप। Nakama, Nakama Savusavu. Another discount today. Ana Dui Mosimosi. Ana Seni Di Mosimosi, io. Ana Seni Di Mosimosi. Di Momosi, io. Madhu. Madhu. Io. Yadra vinaka. Good morning, Madhu. कैसे, right है ना सब चीज़? Papa Arvin. Kere vosoti vei Papa Arvin. Acha, na kere vosoti Arvin, ma na noqu au kila wrong day, wrong time, wrong announcement sa caka na. But na gauna caka announcement, tell me clear so I can make it special for you again. Na noqu store na qai special taka vei taka. Eh, Papa Arvin, na druraka. Na vakamudu vinaka vakalevu tiko vei Prouds. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Prouds, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka T-shirt, eh? Io. Are kemudou sa tukuna. Next 2 years. See, when someone is sponsoring you, you wait for everything for next 2 years, then you have the T-shirt. Vinaka vakalevu, Babu Takalaka. Aya, o iko Babu. Sega, e voleka tu ga. Oi, oi, ka dina.